Kapan kita mau sadar punna sangnging lappestaja taua? Umat Islam butuh suatu waktu di mana kita sendiri duduk merenung. Ammempo tongki' naung akkale-kale rong, a'dundu, nampa nipanai' atinta ri Allata'ala, angkana, "Eh, Karaeng, angngapa anne sikammangko do? Kala'busu'mi seng anne wattua, berarti la'busu'mi seng umurukku." Ini yang kita butuhkan sesungguhnya. Jangan sampai, jamaah sekalian, penyesalan demi penyesalan akan datang di hari kemudian. Gassingkaki' kana ri ahera' tena tau nasassala' kalenna. Ri lino lagi, jamaah, punna nia' tau le'ba' appanggaukang nagappa sala-salang, pasti nasassalaki kalenna. Apatah lagi sallang ri ahera'. Begitu banyak orang yang menyesal di hadapan Allah. Nia'mo sallang ri ahera' tau ammarrang dallekanna Karaenga, "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." "Eh, Karaeng, kembalikan aku, poteranga' mae ri lino, Karaeng, manna sinampe' duduja'. Na'mal shalihan, la'gau' baji' tomma' anne, Karaeng. Inna muqinun. Nakke minne atanta paling tappa'. Yakimma' ri Katte, kucini'mi anne pa'balasatta, Karaeng." Bayangkan, di hari kemudian pammacina sassala'na tau kalenna, napalaki motereka ri lino, jamaah. Poteranga' ri lino, Karaeng. Lassambayang tomma' anne, Karaeng. Lamae tomma' anne Juma', Karaeng. Tenamo nikugaukangi punna anu tena kingai, Karaeng. Kuliliang minne punna pappisangkata, Karaeng. Lalu apa artinya penyesalan punna ri ahera' panakimmarrang kamma anjo, jamaah? Tidakkah kita malu nanti kalau sudah berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Paralluki' pikkiri'. Penyesalan di dunia ada manfaatnya. Punna linoki' sassa' lalang, nia' wattu lansambei salaya, nia' wattu lantambai kuranga, nia' wattu lambajiki tenaya nabaji'. Mingka punna ri ahera' tau ammarrang, taenamo matu-matunna. Di akhirat kelak banyak orang yang berteriak di hadapan Allah, "Fayaqula Rabbi, laula akhkhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa." Ammarrangi sallang ri ahera' taua, "Eh, Karaeng, ka'de' kitunda rong kamateangku manna sampe' duduja." Orang memohon di hadapan Allah mau ditunda kematiannya. Nikuta'nammi angkana, "Ngapa nuero' ditunda kamateannu?" Apa yang mereka katakan? "Fa assaddaqa, Karaeng, poteranga' rong, lamae tomma' assidakka." Ini penyesalan orang yang banyak harta tapi gigil, kikir, sibaku. Di hari kemudian mereka pun akan menyesal. Di dunia ini banyak orang merasa hebat, punya harta yang banyak, jai doe'na, jai barang-baranna, pore balla'na, tapi ternyata di akhirat jai tongi ammarrang dallekanna Karaenga. Fayaqula Rabbi laula akhkhartani ila ajalin qarib. Karaeng, ka'de' kitunda rong kamateangku, sidakka tonga' rong. Apalah artinya penyesalan punna lalomi anjo wattu siratanga nipa'matu-matu? Dan yang paling menyedihkan di hari kemudian, ketika manusia ini sudah meminta di hadapan Allah, "Ya laitani kuntu turaba." Ini yang paling menyedihkan, jamaah. Punna dallekannamo sallang Karaeng anjo rupataua, su'ju'-su'ju'mi naung nampa nakana, "Ya laitani kuntu turaba." Ka'de' ri lino, Karaeng, pa'jari buttama' nakke bajikangangi. Tidak ada lagi penyesalan di atasnya, jamaah, kalau manusia sudah minta sama Allah, "Ka'de' pa'jari buttama' nakke." Ini penyesalannya siapa? Inilah penyesalannya orang yang di dunia ini punya kemuliaan. Tau nipakala'biri' ri lino, tu nipilangngeri kananna ri lino, yakkana nakamma, tapi ternyata dia sia-siakan kemuliaan itu. Tau napangngalikiko tau sebenarna ri lino, mingka tena nupa'matu-matui siagang baji' anjo kalebihannu. Pada akhirnya dia kemudian napala' ri Allata'ala, "Ya laitani kuntu turaba." E Karaeng, kade' a'jari buttama' ri lino bajikangangi. Coba kita pikir, jama'ah, apa heba'na buttaya na injo napala' ke'nanga ri ahera'. Naniassemmo anne buttaya ri lino tanpa palintuna. Sikuntu anu ngonjoka buttaya naonjo'. Sikuntu anu maloa buttaya napammaloi. Sikontu apa-apa kodia punna nipela' buttaya nipammelakki. Ta'meaki, a'jambangki, melakki loro, sikontu anu bottoka, jai ngasengi ri buttaya ammattung, sangking tunana injo buttaya. Tapi ternyata di hari kemudian, napalaki rupa taua, kade' a'jari butta bajikangangi, Karaeng, sangking malla'namo anjo nacini' kajarianga sallang ri ahera'. Jama'ah, di dunia ini, mungkin kita bisa melakukan apa saja, punna niaki modala'na lino kiballaki. Apa modala'na punna lino, jama'ah? Jabatan, doe' jai, siagang nama. Ada jabatan, banyak uang, terkenal, kau bisa menguasai dunia. Lino, apa pun kulle nugaukang, tena tau kulle barani larangko punna panggaukangko. Nia' jabatannu, nia' doe'nu, tau terkenalko. Ka manna penna sentuko hukum punna nia' jabatannu, nia' doe'nu, orang terkenal, setangngaji hukum akkulle anresoko, tidak bisa full. Dunia, kita bisa bebas dari segala macam tuntutan punna niaki kekuasaanga, niaki doeka, terkenalki. Kalau dunia. Tapi pengadilan Allah di hari kemudian, jabatan, harta, nama, justru itu boleh jadi yang akan membuat kita sengsara di pengadilan Allah. Punna lino nania' jabatan, punna lino nania' doe', punna lino nakiterkenal, ikattemi kamma. Apa nikanang, iamo anjari. Mana nakana taua anraiki punna ikatte kana kalau', napilangngeriki taua. Nia' jabatanta, jai doe'ta, terkenalki. Tapi hati-hati, di pengadilan Allah, semua itu tidak berlaku untuk bisa melindungi kita. Justru jabatan, hartamu, namamu, itulah yang akan menjadi pertanyaan nanti di pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di akhir khutbah yang singkat ini, jamaah yang selalu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita manfaatkan waktu yang masih ada ini. Sukkuruki la'bu umurutta. Semoga kita selalu mendapatkan hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar ke depan kita bisa lebih tahu lagi mana yang hak, mana yang batil, kirianga baji', kirianga kodi, kirianga siratang nigaukang, kirianga siratang tena nigaukangi. Sampai akhirnya suatu saat kita kembali di hadapan Allah dalam keadaan muslimun, orang-orang yang selamat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. آمين يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.